Abe de ko se ma ma ka, ka ma ka la yo sre. Su le bo tu de ni lo, o mo tu mi lo, ala ha. O mo tu mi lo, ala ha. O mo tu mi ma ha ka sa. Zuno, zo se tu zuno, ala la si. Ha, se lo, so lo, so ala ha. Ana no ke na de se ko lo, ala ha. Lo zo se to, este ko, ana de, de le, ana de le, zo tu ma ka le, ko, este mo le, ko, se ka ko, ata no, ata ko, a si ko, a ko, a mo ko, a se ko, a no. Ha, ko de le, ana de le. So i ta, ko a ko, de mo. Ko mo hi, na pa zo mo, kai ne, ko ka na de, tun na la no ki hin thang na ka la. Mkare na pa zuwa mo ko, pa chan no. Ka in sung pa ja te mang jam ne ni chan no la. Si no me ni chan no la tu la no. Pa chan no. Ka mu hi, a pa ka se sa ma tu ka si. Tu la no. Ka ni zu, ka mu hi ka si. Na zuwa mo na tan la song tu me ni zuwa. Tam ku pa su me na ko ta me, tam ku pa su me na ko ta me. Tan la song tu me ni zuwa mo na na te te ka si. Tu no. Na tu na tu te ka lo. Na na te te sir, sir no, a le ka na te yo, ka do de no, ka na te yo, no ni ka ba, sir, sir no, ka mo, ka ba le, ka we, ka po no, ka ba we, kan su pa ba, ta le de mo, ka ba se to e, hi sir, ka so, ka ta, ka mo, la ni no, ka ba te de mo, kan su pa ba, te mo sir, a no te mo so, ka mo, ka ba te de mo, ka sir so, ka ni sir ba no. Sa ke mu lo mo, ana be no, ani si tu mo, abi a chu ha ye tu mo sir. So tu a, o kai tu mo, ba, o kai tu ha ye, ano le, apo le. Sir, an su ma ban ta le, ana i ku to ha so, ka lo ha so, so ya, te mo, aba kwa tu ha ye sir. I su ma ya sir, tu ha ye sir. Ti no, zo sa no, i zu ba ma ko, ti no, apo le, ano le zo, a zo ta le, a ham ya no, a lo, a zo i mo, apo zu, a ta ya ko ta, a zo mo le, a ku, a kap le sir, a ta le le sir. Apo zu, a zo mo, ku si le, ga le, apo le, ku zu zu. Ka ta ya sa e, ka ta zu ka chi lo no, ka chi lo no sa, ki lo no, ka chi lo no sa, Bible ki kwa ko no, a lo no, ka chi lo no sa, respect ka ta ya no, ko ma ko e, a ko so ka ta me, a sti lo so ko ka ta ma e mo, o ba bi ba ko ta, so na e, ni ko so sa e, so. Ha, ka sa ma. So na so mo, so sa, so mo sa. Mo lo. Nule ku zong sa la. Nai mo, ku zong no, ku zong ku mi sule, ku ba mo. Ku ba mo la, ku no, ku ba mo, a pe na le ku su. Nule ku su sule. Ba chan su su ku de mo sule. Ku ba chan na le ku ga mo. Ba chan na su de mo ka sa ku sule. Ku no le ku ba mo a bo ku no sa ma cha da su. Sule. Ai mo, no le ko bi mo mo no, no le ko bi mo mo. Sa no le ko bi mo sa la ko se de de. Ha, a no ko, a ko ko, a no ko ye. A no ko, a ta no, a na so, ko so le ko. A pa ka, a ta ru ka, a ta ru a no ka. O ka ka. Ngai no, a ko ko, a zo ko e, a no ko, a ta no. Ze, zu ne, a ze la zo. A mi ko la. O ko no, a mi ko, a ku we, la ku no, su ko, a ku le.